Paalal jóok'o'ob jach ta'aytak u sáastal tu najilo'ob ti'al u bin u kíinso'ob mejen ch'íich' ti'al u jaanto'ob. Náay u yóolo'ob u ch'in ch'íich'o'ob, ma' tu yilo'ob u máan le k'iino'. Le k'iin yéetel le ooxolo' tu beetaj u yuk'ajtalo'ob ka jo'op' u kaxko'ob ja' ti'al u yuk'o'ob. Juntúul ti' le mejen paalalo'obo' k'a'aj ti' de que te' naats' tu'ux yano'obo' yaan junp'éel ts'ono'ot u k'aaba' Loltun. Áalkabo'ob ti'al u bin u kaxto'ob le ja'o'. Juntúul ti' le mejen paalalo'oba' jáalk'ab u yooke' ka lúub ichil le ts'ono'oto'. Ka tu yilaj u yéet paalil ma' tu páajtal u jóok'ol te' ichil le ja'o' ka jo'op' u tuklik, ka jo'op' u kaxtik junp'éel xéet' aak' ti'al ka páajchajak u jo'osik. Ma' náachil te'elo' tu yil le chan xéet' aak'o' ka tu ch'a'aj ka bin u yáalkab ti'al ka u jo'os u yéet paalilo'. Ka k'uche' ka tu ya'alaj ti' beya': Mach chich le chan aak'a' tumen niken in jo'osech. Tu jo'op' u kóolik, pero jach chich tu kóolile' ka káach le chan aak'a'. Bin u kaxt u láak' aak' ka páajchaj u jo'osik u yéet paalilo'. Ki'imak u yóol ka tu molajo'ob le mejen ch'íich' ka ka' suunajo'ob tu najilo'ob ti'al ka u jaanto'ob.